Tangazi woke bwai, we enda wĩmanthĩe agent waku. Emba ũmũiwa na ũmũue kanusu, kana ũmũue mũraa, kana ũmũue nama. Vau nĩ vaku. Ũmwenye na kwĩa atĩ nĩenda mwele. In case ũkakoma, wĩtheve ũngĩ macho. Yeah. Inyu mbĩthukĩĩsye isaa sya syũkĩle. Saa ila simũ siendee na kwoswa, mbĩthukĩĩsye, mũndalĩle kura. Mũmanya ila syatangazwa nĩ commissioner na isyo ũguo. Yu ve angĩ mokũlya, nĩ zingi, no ingĩ nĩ mende no join mathau. Ve ala mokũlya, ikura nasyo syĩthĩawa silya? Maelesi. Kama kawaida, maelesi, twosaa kura 20 kana 10 sya simũ, sya simũnĩ. Tũkethĩa ĩla nĩ Mũthĩ, na Mũthĩ esindana na Kuno Boys Band, tikaandĩka Mũthĩ, na tikaandĩka Kuno. Na simũ syĩ Kuno nĩ mashabiki simũ 20. Tiandĩkĩte we mwĩthukĩĩsya. Kuno akwata itatũ, tiandĩka itatũ. Tiandĩka itatũ. Ũla ũngĩ akwata Mũthĩ akwata nini? Tiandĩka ilĩ. We, yu kĩu Mpaka kura 20 siethela. Mpaka kura isu 20 sikũnwa, wĩthaa we ũilyĩ ovisinĩ wĩthukĩĩsye, o naku ũkwete kalamu kaku. Yu syathela tũkonivaitia into 100%. Etha wakũnĩwa syonthe, wĩna 100%. Etha wakũnĩwa ĩmwe, wĩna 5%. Kukura ĩmwe ĩthĩaa na maximum ata? Atano. Atano. So, yu eka yu tina mũikũle. Na mũikũle saizi va Facebook. Ma Facebook na ũmendeo no kuna nela Facebook poll. Ĩ, nũndũ mũndũ ũcio ena smartphone. Yu twamina vu tũkaa tũkosa percentage ya mwini ya simũnĩ na percentage ya Facebook. Tikongelania. Na tiisyoka, tiisyĩka. Na twongelania twĩmanthela ĩto wa mean. Yes. Twĩ divide by 2. Twĩmanya etha vaa wĩna 70 na vaa wĩna 80. Twongelania isu nĩ 150, twa divide by 2. Isu nĩ 75. No ĩkwata, wĩna 75%, no ngene 25. Kwa wĩna 75%, no akwa point itatũ. Itatũ. Yu nĩ ũkũlya mwĩthukĩĩsya wĩna ĩkũlyo. Wĩna ĩkũlyo na kĩu, by the way, eka nĩ makũlye vanini oyu, ti makũlye. Kana nĩ maelewa. Eka nĩ makũlye kana nĩ maelewa. Nĩ maelewa po, mwĩna ĩkũlyo vau. Shabiki yu ĩthukĩĩsye, nĩke no manya ĩ, ũndũ game ĩno ne open kwa kĩla mũndũ. Namba yakwa nĩ 0742 472 264. Kũlya, nĩwaĩw'a process ĩsu ũndũ yĩilye, na we mwene wĩasya tata?